Sudahkah kita kenal Nabi Muhammad itu? Sudah. Dari segi mana? Akhlak. Sudah kita terapkan? Sudah. Berarti engkau benar-benar mengenal Nabi Muhammad. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Yang saya hormati Bapak Kepala Desa ataupun mewakili, dan seluruh orang tua kami si hadir bage kesempatan ende, dan begedi kane seluruh undangan. Mari sama-sama kita menghaturkan rasa syukur te tebeken Allah bahwa bongi nde kita tong dapat melaksanakan yaitu kegiatan tahunan, yaitu mengadakan acara maulid. Mudah-mudahan dengan memperingati acara maulid ini nanti ada yang bisa kita ambil hikmahnya. Selawat dan salam kepada junjungan alam, yakni Nabi Besar Muhammad. Maka marilah kita membiasakan selalu berselawat. Karena kalau kita perhatikan, setiap Jumat dibacakan ayat tentang selawat. Allah dan malaikat pun berselawat kepada Nabi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Setiap Jumat baca. Kerane edi, ada apa rupanya dengan selawat ini sehingga Allah rut malaikat pe berselawat? Sedangkan Allah rut malaikat berselawat, ketere tule kita umat side. Ternyata selawat ini punya kehebatan. Kerane edi kuceritaken sitok kisah, ketere kin hebatne selawat nde. Ada sebuah keluarga terjadi, orang yang paling kaya di masa itu. Kebetulan dia punya anak dua. Dua-duanya laki-laki. Begedi kase ayahnya sekarat, menjelang meninggal dunia, dia panggil anaknya, "Anakku, mendekatlah kemari. Mungkin barangkali, anakku, sebentar lagi ayah akan meninggalkan kalian. Amanahku kepada kalian, anakku, harta yang kutinggalkan ini tolong kalian bagi dua seadil-adilnya. Kalau andaikan harta yang kutinggalkan ini kalian tidak adil, gara-gara harta yang kutinggalkan ini kalian bertengkar, berantam, bunuh-bunuhan, ayahmu dengan makmu tersiksa di akhirat. Karena harta ini kumpulnya ayah dengan mak kalian. Karena itu, anakku, harta yang kutinggalkan ini jangan menjadi perdebatan dan adillah seadil-adilnya. Maka kupesan kepadamu, anakku, kau yang paling tua, kau bimbing adikmu, jangan kau lukai hatinya. Kau juga begitu, anakku, kau yang paling kecil, patuh kau kepada abangmu." Akhirnya, tah bagaimana, meninggallah ayahnya. Meninggal ayahnya ini, satu minggu kemudian bagilah harta. Di sini nanti kelihatan kehebatan selawat. Bisa nggak kita pakai nanti ini, kita perhatikan. Dibagilah harta. Masing-masing ditinggalkan istri, istri nggak ikut bagi harta. Abangnya pun tinggalkannya istrinya, adiknya pun tinggalkannya istrinya. Dibawanya pengulu dengan tokoh menyaksikan pembagian harta mereka. Keluarkan surat tanah, surat rumah, bagi dua. Adil, ndak jadi masalah. Ternyata namanya orang kaya, kalak bayak dah hayak pe ne masne. Nggo buah dandang me nggo dom. Jadi megele ne kalak bayak. Ende tong semeli nge ni cuping. Tong semeli nge ni cuping subang dai. Nggak ndak pot ne pakai jilbab. Niduh kene edi pelin, pepelin begedi ko je. Ya. Tong segeram ngengeni hande. Nggak pepelin bagedi. Nggak ndak gegoro. Dua maya mengeni karu nggak mukai kancing na rupe. Kita pe nggo jengang ngidah soi ne, jengang ngidah mas ne. Simpanan ne. Kaneri bagi ne pe mas. Abang ne berpesan ulang semeli pe beda ne. Meradu tariken cucang. Ba. Adil, ma ndak masalah. Bagedi me cara bagi. Edi kase lot ne kalak nda beru ne taring kena. Biar terganggu pengadilan ne. Kemudian terakhir bukai meleh lemari wok ne, adi me teridah lot kaca cecut. Bagas kaca di lot buk telu. Ada rambut tiga helai. Ditulis di kaca, ditulis ayahnya rambut Rasulullah. Bagi dua ndepe. Kata abang ne, nggek ku, bamu sebuah buk nde, bangku sebuah. Yang sebuah nde kana adil keret dua. Ande me mulai roh perkara. Ande mulai bertentangan. Abang we, kata nggek ne. Enda buk Rasul bang, ndak ku pang keret se. Enda buk kalak mulia, ndak sembarangan kita keret. De buk orang mu nate mu. Enda buk Rasul, kata nggek ne. De ndak kore keret buk nda, te ketera bagi se, pesan wok bagi dua. We masalah ne, enda buk nda masalah ne buk Rasulullah. Ketera ni tengkot se. Malah datang ate ku di. Aku keberatan keret buk Rasul no. Jadi me kase ndak ku ro bagi se ne bagedi ni muda. Te ketera bagi se, kata abang we ne, ketera menurut kau bang bagedi. Akhirnya abang ne bagi se bagedi pleh tengah. Buk nda bamu telu ne, mas no aku dapat. Rambut ini tiganya sama kau. Nah, cuman kau ingat, harta ayah tu sama aku semua. Mesedak pembagian nari. Bahagian nggek ne ndai ndekan. Habis semua pindah seluruh harta ayahnya sama abangnya. Cuman adiknya tadi rambut cuman dapat. Kai kata nggek ne? Kalau memang itu bang menurut abang adil, ku terima. Polo nen aku ken kandu bang pada rote no. Bangku pe rote wok no kerina, hoye di mahan aku bayak. Ndak pe bangku rote wok no, hoye di mahan aku ka miskin. Terserah, kata bang we ne. Mbah bang ne ndai mo habis harta ayahnya, mas ne pe bana keri. Meradu balik. Sementara meradu balik enda, isteri masing-masing nunggu di rumah. Nggo ready, siap mandi. Apa tentu ne lek subang embah. Ku regang, tinggal makeken. Ku gelang emas. Soh ni rumah nggek ne ndai, "Bang, nggo kin bagi harta ayah?" "Sudah." "Bagian abang yang mana?" "Ini." "Kai kedi?" "Buk." "Emas ge?" "Pokoknya harta ayah semua sama abang." "Jadi abang cuma dapat rambut?" "Iya, rambut cuman." Apa kata istrinya? "Agakku seluruh dunia gak ku kandu sepada-pada jeme ni benar. Dah, lebih. Begitu banyaknya harta ayah, masa abang dapat rambut? Aku pun sini sudah kelebihan rambut. Rambut apa abang mau?" Terjadi pertengkaran. Ternyatanya bapak-bapak, ibu-ibu, dari dulu sudah persoalan rambut ini sudah terjadi perdebatan. Oye masih nipi tama lang udoyok belin. Gara-gara rambut di kemeja putih. Gak man taboh ne nipi tama lang medem. "Rambut siapa ini kasih?" Sesak napas Doyok njawabse, "Mana, mana, mana." Akhirnya, terjadilah pertengkaran suami istri adiknya tadi gara-gara rambut. Terjadi perceraian. Akhirnya, sang suami tinggal di rumah, laksana lagu Caca Handika. Masak-masak sendiri. Tidur-tidur sendiri. Kai pe sesade, sinok kin ate. Akhirnya, terus tahun demi tahun, rupanya abangnya mendapat ujian dari Allah. Kalung begitu banyak dibawa, anting-anting bawa, anting-anting rupanya nggak bisa dipakai istri abangnya. Kenapa? Sudah duluan di situ ada penyakit. Kalung juga nggak bisa dipakai istrinya. Kenapa? Penyakit keliling bisul. Belum sampai suaminya, bisul nggo baris, nggo siap gerak adik. Kuping nggak bisa, kenapa nggak bisa dipakai subang dae? Karena isi, dom. Ikutnya itu anting-anting ke bawah ngalir. Jadi diberikan Allah ujian penyakit bilik. Bisul dengan likung. Nggo dom. Hijau. Padahal itu kan penyakit ringan. Tapi Allah yang menguji, ya Allah, ya Tuhan, harta yang dari ayahnya habis dijual untuk ngobati dua penyakit ndak sembuh. Bahkan sampai hartanya terjual juga nggak sembuh. Akhirnya datang dia berkunjung ke rumah adiknya, "Dek, tolong kami. Kakakmu sakit. Ndak ada dana lagi, Dek." "Tapi roti wak bamu kerine, Bang." "Nggo habis tedaye." "Yah, kenapa?" "Kakakmu sakit." "Kae sakit kake?" "Bilik." "Malah begini, berarti kandu ne termasuk orang yang murka terhadap orang tua. Kandu ndak kandu luarkan zakat harta ayah kita. Itu makanya Allah mengujinya." Jadi makase, akhirne niperintahken nggine abangne uka kene ziarah be makam ayahne. Selesai ziarah, niperidine berune hadi dengan mido maaf, be mekne ulang nae kang, nggak kandu ganggu, mek maafken kami, njuah bisul ulikne. Ringanne penakit di. Jadi kase hormat tebeken orang tue de pe ulang main-main. Akhirne balik nggine ndae, semakin tahun semakin bayak, semakin tahun semakin lot. Kae amalanne kase ia siapne berlapang dada menerima hanya rambut. Karena ayahnya pernah berpesan, "Anakku, bila kau ingin selamat dunia, selamat akhirat, amalkan, anakku, setiap hari berselawat kepada Nabi." Ternyata selawat nde, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad nde, kepene indung ilmu pelaris. Ndak kite toh di. Indungne ilmu pelaris. Jualan bagus. Allahumma sholli. Bukai pintu, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad dengan berselawat. Begedi ya. Jadi Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Selawat. Makanya Khadijah, Siti Khadijah senang kalau andaikan Rasulullah membawa dagangannya. Habis laku. Setiap dibawa Rasulullah, laku semua barangnya. Ekase, mari kita biasakan setiap hari amalkan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Baik kita dengar diucapkan orang nama Muhammad ataupun tidak, ucapkan di selawat tebeken Nabi, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Jadi kepe kene kedahsyatan dan keberkahan daripada selawat tebeken Nabi. Me nggo paham kandu? Sebenarnya haya ada ilmu de, tapi kadang-kadang de ndak nibukai, kita ndak paham. Kerana jadi di samping memang berselawat tebeken Nabi de, kita pagi ni hadih mendapatkan syafaat, dan juga kita dunia pe mendapatkan keberkahan bagas geluhte. Baik, kita mengket ba acara Maulid. Tanggal 12 Rabiul Awal tahun gajah. Tanggal 12 Rabiul Awal tahun gajah, adi Nabi Muhammad lahir. Namun sebelumne nenge bedi, kita kupas be, yaitu ise kin ayah Nabi Muhammad, ibu sida, tentuna Abdullah dan Aminah. Jadi, Abdul Muttalib, kakek Nabi Muhammad, kakek Nabi Muhammad de pernah bernazar. Kepene sida nggo ndekah rumah tangga malet keturunan. Tah kune-kune muna ni Ka'bah, ya Allah, ya Tuhanku, de andaikan let keturunanku 10 pelin kandu bahan, anak laki kerina, aku bernazar kepadamu, ya Allah, akan kusembelih salah satu di antara anakku. Kai mansa, kerana waktu ini memang tantangan sida mempertahankan Ka'bah di hoye mudah. Ekase urusan rumah ibadah di hoye taboh. Akhirna dikabulkan oleh Allah. Tapi setelah anak sida belagar kerina, nggo mbelin-mbelin, mengket me melalui mimpi, Abdul Muttalib, laksanakan nazarmu. Telu bongi sida pe berturut-turut, malah pada bagai Ismail atau Ibrahim. Laksanakan nazarmu, Talib. Baru sedar sida, pernah sida bernazar kepekene, de andaikan anak sida 10 pelin lahir, laki-laki kerina, maka akan disembelih salah satu di antara 10. Tah kune-kune muna, sidungna anakna kerina. Anakku, sebelum nenge kenin lahir kale ba dunia de, anakku, bahwa aku pernah bernazar. De andaikan kenin lahir 10, maka akan kusembelih salah satu di antara kalian. Ketera menurut pendapat nin, anakku? Ketera pendapat nin? Aku malet daya upayaku menentukesa, kata Abdul Muttalib. Edi me kata anak sida, tera nala me, Yah. Memang edi kalau andaikan edi nazar ndu, lakukan pelin. Lakukan pelin. Ketera mendene kedi, aku siap. Asalkan ayah jangan susah. Ibu-ibu, bapak-bapak sekalian, akhirna kesepakatan bahan model undinen, bahan gelar, gulung 10 gulungan, gelar ise nan tercabut, maka gelarna ia me nisembelih. Akhirna bahan gelar 10, nicabut meleh sebuah. Bukai, edi me luar gelar ayah Nabi Muhammad, Abdullah. Tapi abangna membantah, ulangi, Yah. Ulangi tule, putar tule, cabut tule, luar tule gelar Abdullah, ayah Nabi Muhammad. Tapi kerana enggo luar meluhulih gelar Abdullah nda, ayah Nabi Muhammad nda, akhirna pelingko tebege meleh suara tangis. Tangis perpisahan rut nggina Abdullah. Sementara Abdullah de lah paling sayang kerina abangna ken ia. Akhirna rohan masyarakat, rohan masyarakat. Kai kino, Talib? Niceritakan Abdul Talib me nazarna. Malet begini. Sendah begenda pelin. Edi ulangi tule. Malet mungkin gak kenin-kenin pelin. Harus kami saksikan, kata tokoh masyarakat atau tokoh agama. Kata tokoh masyarakat, Talib, aku terus terang pelin, Abdullah nda aku keberatan ia mbelih. Sebab kotoh kin, Talib, bagi Abdullah no payah ndarami jeme. Baik akhlakna, tingkah lakuna, payah ndarami jeme bagi ia no. Ulang ia mbelih. Te ise mbelih, kata Abdul Muttalib. Anakku gancihna ni rumah. Asalkan ia ulang mbelih. Kotoh ki, Talib, anakku 15 rumah, 15. 15-na gak kita mbelih. Hai, gak gedi, kata Abdul Muttalib. 15-na ngelawan, nina. Ma megeken cerok buah pe. Pang sembelih anakku sada ma aku pang, kotoh. Kepena perangai te, akhlak te, de mende, 20 pe kin bantu kalak. Jadi ma mere kalak Abdullah nda mbelih. Roh tokoh agama, Talib, genda pelin. Ulangi undi, aku bantu 100 unta. Unta nda 100-ne kita bahan gelarne, kemudian kenahan gelar Abdullah yang mengket, kemudian kita putar. Tapi andaikan edi pe gelar Abdullah tong luar, edi memang nggo kin kehendak Allah, malet ne dalan te ngilak, kata tokoh agama. Baik, bahan mendeleh. Cabut. Hande me mbaru hoye ne ayah Nabi Muhammad luar gelarne, gelar lain. Begedi dan sejarahne wak Nabi Muhammad e pe tule. Sedih sida pe nasib sida. Tapi ngakap kesa Abdullah ne pe nggo merumur, nggo lajang, kai kata Abdul Muttalib, anakku Abdullah, merumah tanggalah kau nala, anakku. Ente memang sebuah pelajaran banta, de andaikan anak te nggo pelin kawa-kawa, tawa kelam rumah tangga. De nggo kawa-kawa da. Ndak tadi-tadi pelin pedi bendo kona. Tawa kelah merumah tangga. Tapi bana ulang bersuami. Ndak kau bilang suami itu pelin kawa-kawa, bedi merumah tanggalah kandu. Apa bingin kalak nde? Pot ya. Dia pesambut dengan pot ya ni. Sebablah kane sebuah kisah gari kane. Ngolok kepena anak beru kedua, umat beru. Kandu nggo merumah tangga pena. Luar biasa kandu, pengkhianat. Kai kandu rumah tangga ndak kandu sebut-sebut bangku. Tapi kau nggati nebut kesa bangku, de beramal ulang sebut-sebut nimu. Terus niku nebut se daripada ria. De sebut-sebut ria nimu, ndak ku sebut-sebut ni ne kane. Jadi begini me nasib ayah Nabi Muhammad di. Akhirnya ditawarkan berumah tangga. Abdullah, merumah tangga nele kau nakku. Ndak kusanggup begende jaga kau. Kepena Abdullah nde bintang, ayah Nabi Muhammad nde bintang. Rebuten pena, bayak naru nawa kediri. Jop wari lewat ka muka rumah Abdullah naru, nggo pesaun, bage pasar malam. Jop lewat, "Abdullah, I love you." Abdul Muttalib bingung. Maka da nakku, atau kau mesuara naru tebagi naren. Aku ndak kupang bagi nakku, pagi ia mengket bende rangkem ne kau. Te kandu tengah yah, kata Abdullah. Cuman kandu ingat, de kandu darami se ya, si cocok untuk rumah tangga nde. Sebab keadaan te apa adana hambin. Jadi ulang sempat kandu darami pasanganku, tapi ndak niatona kandu rame. Te, berangkat mento be rumah Pak Wahab, uwok daripada Siti Aminah. Kai kabar Abdul Muttalib, kata Pak Wahab. Alah, nateku enda nungkun tong enda. Kai di? Nateku kune diandaikan kita mebesan. Mesungkun amin Aminah. De pot iye suko kau, de mada na ulang gawas temu kenaku. Kaya ngenentukan kesimpulanne so aku mada. Ah, kau pelin nungkun se, kata Abdul Muttalib. Ngate ke Pak Wahab sungkun. Aminah. Kai yah? Merumah tanggalah kau nakku. Kai kesa gedi, apa ndak ge tendu aku be rumah nde? Mada begedi da. Aku ndak kusanggup nawan jaga kau nakku, kepena Aminah nde pe bintang. Ogo belaga pesaun kain kolung. Nggo suanen keliling ya. Nah, usan Aminah, abang datang. Macam-macam. Mange kingin yah merumah tangga, kata Siti Aminah. Sabar kandu be yah. Peluah be aku yah ngabdi bandu, wok ame, piga-piga tahun nari. Mada begedi da nakku, kau tentu kegat. Sebab nde wok anak aki e nggo roh nungkun. Wok ise maksud ndu yah si nungkun nde? Wok Abdullah. Te maksud ndu aku nde rut Bang Abdullah? Weh. De rut ye mbo ni ari pe pot aku yah, kata Aminah me. Go rohme li wok nepe. Kepena kalak nde naren rak batin. Nah, kabar ke kabar rai jeme ke jeme. Gat terjadi mendeleh pernikahan antara Abdullah rut Siti Aminah. Bintang meradu bintang pe kane. Jadi, begas sejarah. Jadi, waktu ini memang ndak pakai keyboard. Ndak pakai keyboard waktu ini. Apa adanya lah. Si sedapne da, anak aki sepo. Kai, kau ketoh ki kabar? Kai kabar kin? No, Aminah nggo nikah. Masak? Rut ise? Rut Abdullah. Buam step. Ya, mbue ndak mebiding ya. Lebo ketawa ki, letun ndak mebiding nai. Te kuni harap pena Aminah ndak ki ke gurau. Memang tak keteki nati anak aki kena rut nepe da bantuan. Kai so ka begei ki bagasne nate kupe nampak. Nggo ndak kita memedem bahanne paling ingat ya. Apalagi sapu tangan pernah kirim kena, Allah. Goni gong jiwa kena. Begedi me kepe kane Allah yang menciptakan kita nde. Jadi kese ningku, kadang-kadang dipeda, kadang-kadang dang meramah ya amin harmonis. Dang meramah, rayu habis. Jadi buka kaset ke. Meramah laus boleh gogo cinto lereng. Sungkun orang ne pudi ari, payah kandu abang? Ndak. Padahal di selep ngus ke petep. Te nangkih ndayung se. Payah bang? Ndak apa, gelem pe dek. Gelem dek mende. Tapi nggo se rumah tangga telu anak. Sebuah ni setang, dipe pilek. Sebuah antara enda, belakang enda, edi pe mulesen. Tempi sebuah bisulen. Kantang gelem laus tandang be rumah wan tua. Sungkun beru ne belakang hari. Payah kan duka bang, takal ne. Oh iya bang, si sungkun-sungkun beda kadang kau. Gelem anak nu mending. Malet nen taboh ya. Ami kata orang na. Edi kase, apapun ceritanya, keterepe modelnya, cara Nabi lah kita pakai. Cara Nabi ya, jelasan. Jadi akhirnya Siti Aminah resmi nikah rut Abdullah, mbue anak aki pangsan. Begeri kena nak aku cerita sepuk. Kau ge kin nggo kabar, kae kin. No, Abdullah nggo nikah. Masa? Rut ise? Rut Siti Aminah. Bam nak aku pe step. Begeri ma. Akhirnya, ya Allah, ya Tuhan, 2 bulan berjalan rumah tangga sida. Nabi Muhammad usia 2 bulan bagas tuke Siti Aminah, berangkatlah Abdullah berdagang ke negeri Syam. Sesampaine ni negeri Syam, Abdullah sakit. Si kembali benda, tapi Abdullah singgah ni Madinah, rumah mamene, karena perjalanan 1 bulan kane ndes. Balik be kota Mekah. Nggo soh waktune ketika nendes teman-teman Abdullah, Siti Aminah nungkun, le, dape kin kenin tadingken suamiku Abdullah? Kai kata ketua rombongan, maaf, suamimu sakit, kami tadingken ni Madinah, rumah mamene. Berangkat ma abang wena, Haris gelarna. Abang daripada Abdullah nda berangkat menjenguk be Madinah. Sesampaine ni Madinah, jumpa rumah mena, paman, le kin kan idah nggiku benda, Abdullah? Hande nge nggimu kuurus, hande nge nggimu Abdullah kudaunken. Te sendah dape nggiku ndai, paman? Maaf Haris, nggimu seminggu yang lalu sudah kami kebumikan. Nadingken Abdullah ndak sempat bertemu dengan Siti Aminah. Sementara Nabi Muhammad 2 bulan bagas kandungan. Made nge taboh di pe kisahna. Mange pe lahir Nabi Muhammad, enggo me sida jadi yatim. Jadi me kisah-kisah sida. Jadi, perjalanan Nabi Muhammad nda, ya Allah, ya Tuhan, hebatna Allah yang membantu. Lot-lot ne pelin dalan sida selamat. Kemudian lahir sida, jadi me bagas sejarah. Dengan kelahiran Nabi di, batang kayu si kerah menjadi hijau. Batang kayu si ndak pot mebuah menjadi mebuah. Mata lawe selama nende nggo kerah melawe. Jadi mehayak perubahan-perubahan yang tidak memungkinkan menjadi mungkin dengan kelahiran Nabi. Banyak yang berubah. Jadi kase, kita pe dengan memperingati Maulid nda, bongi nda, mari kita berubah. Berubah tambah semangat mencintai agama te, tambah semangat kita saling mencintai, saling tolong menolong, saling membantu, apalagi kita buah komplek nda, bagas jualan nda. Ulang min sehudunan. Jadi penting. Mari kita terapkan. Nggeluh nda gijap amin. Nggeluh nda gijap, malet ndekah. Gak hadi kita gak ngeluarkan hu te ketere imbang kan ulang laku, ulang. Malet mende akibatna. Bahan be gak banta kerina gak kai kehebatna. Kerana edi, mari kita saling bantu, mari kita tolong menolong, kerana kita senasib seperjuangan ni bagas daerah nda. Memang sesuai aku sampaikan Pak Juperinda. Memang ndak mudah tading ni komplek bagian nda, tapi itulah demi sesuap nasi ni kata imbang ndai agak bagi sentuh ateku sitok, demi sesuap nasi sehingga hande niani. Luar biasa di. Jadi perlu ni hayati. Berarti hande nda kai perlu berhemat. Moga-moga kai hari ini mulai pagi jualannya mulai dengan Bismillahirrahmanirrahim dan selawat, semoga laris. Amin. Pertama, semoga laris. Yang kedua ni berikan Allah kesehatan. Jadi penting. Laris gia pepelin bisulan, makanya suruh tabur di penjualan nda. Pepelin gong kedengep-dengep mata. Jadi, dengan memperingati Maulid nda, kita merujuk tebeken akhlak Nabi. Akhlak Nabi luar biasa. Enda perlu kita contoh. Sida pernah make jubah. Enda sejarah sida nda. Oleh kalak Badui sintapken kalak jubah sida nda sekuat-kuatna, sehingga megara kahung sida nda, megara. Kai ni dengatakan kalak Badui, sidung sida benda. Bukai sida jubah sida, reken sida be kalak Badui ndai. Luar biasa. Pernah tulai jop lewat sida rak rumah di ndai kena siram naran. Jop sida lewat nguam lawe comberen ne. Lot kane sekalak ari tulai naru, jop sida lewat nagong kalak ndai duri. Senena madaroh kiding sida. Tapi ketika sakit kalak di, roh sida ngembah makanan jenguk. Tangis kalak ndai, kalak Badui ndai. Ya Allah. Wahai Muhammad, dekahna nggo aku sakit Muhammad, kau ma hambin sin jenguk aku, jabuku pe ndak ngen jenguk aku. Bagedi kin muliana atemu Muhammad. Padahal kau jop wari kusiram, jop wari sena kugong duri. Tapi aku sakit ko ge kaba, gat roh kau. Ko terima aku sebagai Islam, ya Muhammad. Mehebatna kin akhlak sida ni. Hebat ni. Jadi kasa Nabi Muhammad de atur sida kehidupan kita. Pun akhlak. Baik cara kita berpakaian, atur sida. Rut akhlak. Baik cara kita mangan, atur sida. Pakai akhlak. Ternyata pakai akhlak mudah kalak tersentuhna. Jadi mehebatna akhlak daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si sedapna tulai akhlak sida ken beru sida. Enda tulai sejarahna. Lot pernah sebuah kisah di tengah malam Nabi Muhammad suruhna Siti Aisyah mahan minuman. Kepena Nabi Muhammad de kebiasaan sida teh manis sida adalah kental mis. Kepena Siti Aisyah kerana tertunduh, ngantuk, salah buatken, hoya gula mengket tapi sira. Nggo aduk sida mejile sira enda bagas gelas. Ya Rasulullah, enda minum endu. Mengket Aisyah be kama, minum Rasul. Nyatana nggo leket masinna ni bibir Rasul. Ketera cara Rasul menyikapise? Aisyah, sidung Rasul roh lembutna, Aisyah. Roh Siti Aisyah, kai kaba wahai suamiku? Kai tulai si perlu kubantu kandu? Bagenda Aisyah, tah kune ko toh aku berpikir ndai hari. Langkah, rezeki, pertemuan, maut nda ndak tentu-tentu. Kai maksudndu? Nangat aku kita minum segelas dua kalak. Mesedap ke di? Nangat aku kita minum segelas dua kalak. Edi menebut ke se lawe sira ndai, edi bahan sida. Arana ni inum sida ma setengah lawe sira, dak ciluhken sida masin. Gat cuba Aisyah sida pe, baru medempik Siti Aisyah, mido maaf ba Rasul, maafken kandu aku, dak kusengaja. Kai jawapen Rasul? Aisyah, hoya kau salah, aku. Dapa ma terbedaken kau lawe sira, ada sira gula, sedangkan kau kusuruh tong bagas tetunduh. Sedap di. Aku mido maaf bamu Aisyah. Medem to kau. Te cuba ma sempat kejadian begedi Siti Aisyah senda, roh Muhammad senda. Sempat lawe sira reken be suami. Aku pe dak kesuka cibung kalah. Beda kau be. Kai kin? Kai nggo metanduk kidah aku? Nggo bagi lembu kidah aku? Kai kin si balu? Kai ka lawe sira kawan bangku? Bodoh naran kata laki ma. Kandu nge si pekak, kata naru ya pe. Nggo mi sebodoh mi sepekak anal hari dua lah. Untung pe lawe sira kuai bandu. Resep memunggil anau ni na pega. Masuk nai. Jadi kasa ya, masa sedapna ya pakai lebih kurang bagai rumah tangga ni sistem Rasulullah. Pakai lebih kurang. Kita ngeluh ndak dekah. Lagi membabaken kesan be pasangan meradu. Menjadi ingeten tebeken pasangan meradu. Saling sayang menyayangi, saling memperhatikan sistem Rasulullah. Begini ya, indah teridah bagai rumah tangga ni. Jadi kasa Nabi menganjurken tebeken kita, de andaikan pe kin terjadi clash antara suami dan istri, jangan sempat semut tahu. Ulang sempat anak tohna kita pekangking. Ulang gak tetangga, anak pe ulang sempat tohna kita rubat. Begini menjaga adab dan wibawa kita sebagai orang tua. Jaga bagus, tutupi bagus. Sedang bertengkar kita, nggak cocok dengan suami istri, datang anak, pura-pura bagus saja. Semendene kune terjadi perdebatan, masuk kamar. Muka kamar. Selesaikan ni kamar. Selesai kali baru suruh ni kuman. Benih perdebatan. Begini dah. Tapi de gat terus keluar, megedang di gamis gewaran pe. Deberu pe tepak kena cerek. Laki pe tepak kena dandang. Sesedapne pe nitukor tule dah. Gagut tule nukor se. Alah. Sehingga ulang pecahkan. Begini mah indahnya rumah tangga yang dibina oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Nabi memang contoh terbaik banta. Contoh sida. Maka, nggo kin kita tandai Nabi Muhammad di? Tandane kita tandai Nabi Muhammad di kune? Andai ya. Sudahkah kita kenal Nabi Muhammad itu? Sudah. Dari segi mana? Akhlak. Sudah kita terapkan? Sudah. Berarti enggo benar-benar mengenal Nabi Muhammad. Begini ya. De enggo kita berakhlak, beradab, itu berarti benar-benar kita sudah mengenal Nabi Muhammad. Bali gendende. Kita Allah, kita akui Tuhan. Tuhan kita Allah. Allah. Sudahkah kita kenal Allah? Enda perlu menjadi pertanyaan belin banta. Ketera kin Allah di? Bahkan tule nikatakan Allah itu dekat pun urat nadi te, lebih dekat lagi Allah. Rapet pe gie urat tenda, rapeten tule Allah. Ketera kin rapetne kita rut sida? Pernah kita idah pedang atau pe pisau belati. Pedang di, ia pakai sarung, sembung gelarne bahasa kita. Sembung nende rut pedang nende sebuah, nyatu ia, bagedi pe kita rapetne. Nyatu. Rapet. Jadi segala perilaku kita, tingkah laku kita, Allah tahu. Malah ndak toh sida. Bagedi tule di. Kerana ini bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah, mudah-mudahan dengan kita mengenal Nabi Muhammad, kita menjadi orang yang berakhlak dan saling mengingatkan. Tandane kita sudah mengenal Allah, kita lakukan ibadah tebeken sida, insya Allah mudah-mudahan dua-dua nenda kita tandai, berarti perintah sida kita kerjakan. Ini terpenting. Ketera gia dauhna kita mendalan, de ndak kita lakukan perintah sida, berarti kita belum benar-benar kenal kepada Allah dan belum benar-benar kita kenal tebeken Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi seluruh jamaah yang dimuliakan Allah. De kita mengkaji tentang Maulid, berarti tentang hari kelahiran sida. Tanggal 12 Rabiul Awal tahun gajah. Tahun gajah nende waktu ini tahun sandaran. Sandaranna bahwa tahun gajah di bali kelahiran Nabi. Kala tentara Abrahah ingin menghancurkan Ka'bah. Tentara Abrahah ingin menghancurkan Ka'bah. De sendah nenda, Presiden Amerika ingin menghancurkan Masjid Aqsa. Tah kune kin nangat te kalak di ken Islam e. Kita gan Abrahah kala menggeluh pe ne, sendah pe Trump bagi Abrahah ulahna. Ia ingin menghancurkan Masjid Aqsa, bermacam dalih, rut nini ia pempung, sehingga sendah nde saudara ta ni Palestina, Masjid Aqsa sudah direbut oleh orang-orang kafir. Edi kasa ulang sempat masjid ke ni anda de pe gat rebut kalak. Tetau buat kita pagi-pagi enggo pe adih. Tambah-tambah. No, ise kana dekap kasa di ke tempat Zuardi tule. Kacau kita. Kasa sukur anda bahan de bagian danda. Dan kemudian lakukan ibadah setiap waktu. Insya Allah mudah-mudahan tempat tenda akan berjalan dengan baik, rahmat Allah akan turun. De kita toh sendah nasib daripada saudara ta ni Palestina, anak-anak cut gendende mbue nadingkan. Nitembak lah, nitapar lah, nipukul lah. Anak sekecil-kecil gendende. Ndak toh ne biding di. Kasa nate-nate ne pe adi makai pe nate kuri. Meni kelereng pe di peluah pe lah. Te maki sobana kita nda. Cuma ne gat mbue nda, sebenarnya aku anda bingung kana aku pe ngadep isa dari. Pasang kita suruh kalau ibu apotek ndak kami pe medam. Aduh, kopi minum, medam ipe. Jadi, begedi me kale di, sehingga Abrahah ingin menghancurkan Ka'bah, tapi ndak berhasil. Tapi mudah-mudahan di pe, Aqsa di kembalikanlah kepada Allah. Cuman tinggal lagi kita pido tebeken Allah, baik masing-masing maupun bersama. Semoga Masjid Aqsa di dilindungi oleh Allah. De kale Masjid Mekah di, Ka'bah dilindungi Allah dengan manuk. Enda pagi tah kae bahan sida ndak kita toh. Urusan Allah lah di. Edi rumah sida, sida empung, sida yang punya daya. Kita malet daya ta. Hanya kepada Allah lah kita berserah. Semoga Masjid Aqsa dan saudara ta Palestina diberikan Allah keselamatan. Ini penting. Kemudian selanjutnya, ni samping memang kita memperingati hari kelahiran Nabi, perlu kana kita pe memperingati hari kelahiran ta. Mengingatkan diri ta ise si ngelahirkan kita, ini penting. Kadang-kadang kita dengan sibukna jualan, dengan sibukna tugas, dengan sibukna kita mengikuti gemerlapna dunia nda, sehingga ise melahirkan kita pe lupa kita jenguk sa. Tuhu ndak ni? Ise melahirkan kita? Tentuna mek te. Amek te, kita nda kerina let mek te, let wok te. Hebat mek te ngurus kita kale. 9 bulan dekahna kita bagas kandungan sida, hoye gijap. Waktu ngandungkan kita, hoye taboh kap sida. 9 bulan dekahna. Lain lagi melahirkan kita, ya Allah, ya Tuhan. Antara hidup dan mati, nigadeken nawa sida. Aku yakin, ni antara kita mek te, wok te mbue nggo, hadir nda malet nange. Mbue nggo mek te, aku yakin kita si hadir nda mek te mbue malet nae. Wok te nggo berangkat menepati janji sida. Ndak sempat kita balas jasa sida sitok pe. Sida pe nggo berpulang kepada Allah. Tinggal kenangan pelin. Moga-moga dengan letna kita memperingati maulid hari kelahiran Nabi, semoga kita pe mengenang hari kelahiran te yang melahirkan diri te. Jadi yang terpenting. Jamaah sekalian, makanya wajar Rasulullah, sahabat ditanya oleh Rasul, "Ya Rasul, be ise kin aku wajib patuh, ya Rasul?" "Ibumu." "Kemudian kepada siapa lagi, ya Rasul?" "Ibumu." "Kepada siapa lagi, ya Rasul?" "Ibumu." Yang terakhir, "Ayahmu." Telu kali be mek te, sekali be wok. Ada apa? Kenapa tiga kali kepada ibu, sekali kepada ayah? Ternyata telu hal ndak mampu seorang ayah melakukan se, kecuali seorang ibu. Telu hal nda ibu melakukan se, ayah ndak mampu. Pertama, ibumu yang pertama. Ibu yang mengandungkan kita, hoye ayah. Ibumu yang kedua, ibu yang melahirkan kita, bukan ayah. Ibumu yang ketiga, ibu yang menyusukan kita, bukan ayah. Telu, ndak mampu seorang ayah melakukan se, kecuali seorang ibu. Jadi kase ibumu, ibumu, ibumu telu kali. Namun apakah dengan telu kali be mek te, sekali be wok te, lalu kita bedakan kasih sayang? Tidak. Bali. De nemulah kita geken waktu mek te nadingken. Waktu mek te menjelang sakaratul maut, kae nina, "Anakku, setelah ibumu tiada, tolong kau hormati dan kau sayangi ayahmu. Memang hoye ayahmu, nakku, ngandungkan dirimu, aku. Tapi kau harus ingat, anakku, darah yang mengalir di tubuhmu adalah darah ayahmu. Itu makanya, anakku, di akhir namamu ada nama ayahmu, bin atau binti, bukan nama ibu. Memang hoye wokmu, nakku, si ngelahirkan kau, aku amemu. Tapi kau harus ingat, anakku, suara yang pertama kau dengar adalah suara ayahmu sewaktu mengazankan dirimu, menghadapkan dirimu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang hoye ayahmu, nakku, nyusukan kau, aku," kata mek te. "Tapi kau harus ingat, piga bulan kedah, nakku, aku mengandungkan dirimu, padi ngurus kau tule, aku ndak bisa mencari nafkah kecuali ayahmu. Keringat ayahmu, nak, kunikmati, sehingga lawe susu nda nemu kau minum," kata mek te. Karena di kasih sayang jangan bedakan antara ibu dan ayah. Karena di adalah sepaket ia. Karena di kita perlu tetap kirim doa tebeken mek te, wok te, bagas lima waktu. Ndak pe sebenarnya kita kirimkan doa, dengan letna kita solat pelin, ngalir tebeken mek te, ngalir tebeken wok te. De lah nemu terbuka mata batin te, mata batin te nda idah. Dan aku yakin ni hande pe komplek nda mbue kita idah nda roh-roh. Roh rang tua te mbue hande nda. De terbukalah mata batin te, nemu kita idah kalak di. Dom deh. Kai si timai kalak di, yang ditunggu mereka adalah doa kita nanti. Kaum muslimin dan muslimat te. Mbue roh. Malet tegong kesa, paksa mencari berkah. Moga-moga dengan lotna kita bagas bongin doa, orang tua kita mendapat berkah dan ditempatkan Allah di tempat yang sebaik-baiknya. Kasa de kita bahas-bahas tentang ame rut wan, malet sebuah pe kita idah sanggup. Jasa mek te wak te ndak terbalas kita. Kita tedoh banda sendah. Nasihat sida kita tedoh. De bagi sendah anda ulangkan nasihat sida, mengas sida pe kita butuhkan. Mengas sida pe nangat kita megesa. Bagi rima antara kita rut mek te, bagi rima antara kita rut wak te. Moga-moga, ya, kita de tong orang tua te, pido tebakan Allah, ya Allah, ya Tuhanku. Berikan kekuatan bangku, ya Allah, ngurus mekku rut wakku. Kandu berikan bangku, ya Allah, kesabaran, kasa nemu kuhadapi mekku rut wakku dengan mende. Kasa ulang aku tergolong menjadi anak yang durhaka. Bayak gia, de ndak kita perhatikan mek te, manga lulus. Dan terus terang pelin. Mbue kadang-kadang kita idah rami soge berangkat haji. Berulang-ulang kali haji. Tapi mek te rut wak te kita abaikan, kita buang. Belum lulus. Mbue kadang-kadang kita berangkat umrah, mek rut wak te kita lawani, belum lulus. Solat lima kali sehari semalam, sujud sampai enda lesut. Mek rut wak te ma kita pedulikan, manga lulus. Memang kita melaksanakan haji, surga bagi kita. Puasa, surga banta. Zakat, surga banta. Solat, surga banta. Cuman sangat disayangkan, surga te malet pakai kunci. Keteran inte mengket de malet baba kunci. Kunci ni se ayah ibu. Kasa ulang main-main tebakan wak te, dan ulang main-main tebakan mek te. Insya Allah, mudah-mudahan, dengan kita perhatikan mek rut wak te, maka hidup te selamat dunia dan selamat akhirat, dan rezeki si lot menjadi berkah. Jadi, si kita harapkan. Jadi kune Ustaz, kalau andaikan aku ndak urok aku ndu nahan solat, ami aku ngalir. Te nemu kin Ustaz solat ne ni pajak anda ni kas jualan ne? Sah. Sebab nande tadi kadang letun ke kambing. Betul kiri? Sah. Laksanakan. Ambil uduk. Lot kena di buah ember. Allahu Akbar. Me, sekai kita nahan inte. Sah. Bayang ku bain inte. Kira sokaan ari-ari sendiri. Botin ngom mecok-cok ini masih hak suneri. Ya pantaskan solatna. Sah. Allahu Akbar. Sah. Cuman kayamin. Kasa ulang ndak masalah, de lot ikan masin, tak, tutup ya menjil lebe. Wah kucing. Allahu Akbar. Wah kucing. Paksa kita idah kami sanina qul a'udzu birabbin nas. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas. Sampai muka kucingnya. Kepayah jadina. Jadi makasa sah. Jadi, apa cukup buah ember, Ustaz? Ya, cukupkan. Ndak lah masalah, asalkan ulang lewat. Sebab nggeluh nda dah kadang, mbue kalak sedang jualan, kalak tong jualan tanduk kepin go laju. Me te kalak kepin go laus. Ya, kasa, solatlah di mana tempat kita berada, sah ni pajak e pe, selama kita bahan tempat ne bosih. Jadi ya. Cuman kayamin, solat kita ni hadi ndak seperti solat kita ni masjid. Gak sekuali dekah. Allahu Akbar. Gak setengah jam. Telaku ne deh. Gak attahiyatul. Sekali dekah attahiyatul pe. Wabarakatuh. Gerak cepat. Sah. Tak masalah. Sebab kai ke segai niku. Solat nda lagi ulang tading. Selain ni tading ndak kai. Kerana ndak mampu. Betul ngeri. Haji tading ndak kai. Kerana mengelek sen. Puasa tading ndak kai. Te penakitan. Zakat malot keluarkan, kerana malot terima zakat. Tapi de solat, ndak tekai kepe. Ukai kita kalau kenda. Solat itu tetap wajib, malot talaskan kai pe. Pertama de nemu pe kin solat dan haji boleh ditinggalkan karena belum ada wang. Puasa boleh tidak puasa kalau penyakitan. Zakat boleh tidak keluarkan karena miskin, ambil zakat. Solat boleh tidak solat kalau haid. Jadi penting. Cuman sendah nda enggo buen nak laki haid. Jadi heran aku. Kai kan ndak solat? Haid. Ya. Lot kin edi. Berarti pakai Pampers ia pe di. Nda. Solat nda lagi ya. Kai man sebagai niku, as-salatu imaduddin, solat itu tiang agama. Kai man so i haji tiangna? Kai man so i puasa, kai man so i zakat, sahadat? Ternyata solat nda pelin kita kojekan, berarti kita sudah mendapatkan hikmah-hikmah yang lain. Haji, dengan melaksanakan solat kita menghadap kiblat. Kalak melaksanakan haji pe kiblatna ni Ka'bah. Dapat hikmah. Bagedi ma seterusna, seterusna. Puasa, mendapat hikmah puasa setiap solat. Allahu Akbar. Jadi maka solat nda kita disunatkan kumur-kumur waktu berwudu. Kumur-kumur. Kase sisa makanan yang ada di gigi terbuang. Kase ndak nahan sambil Allahu Akbar. Ha, kan jukut de tong da. Lada na kenapa na? Kabai tu yang udilah. Batal solat. Ndak boleh sambil makan sambil solat. Batal. Itu makanya dianjurkan kumur-kumur. Itulah puasa dalam solat. Makanya bahkan gerak kita pun dalam solat dibatasi, jangan lewat tiga kali. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Gatal nda pe mula. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Batal solat. Kenapa? Gerak dibatasi. Itulah puasa dalam solat. Jadi, dengan melaksanakan solat, hikmah rukun yang lain kita dapatkan. Jadi ma perluna solat. Karena sida solat nda tiang agama. Solat ndak ada pengecualian kecuali haid, nifas, wiladah. Nahu. Tapi de nak laki kai, malot. Kune, ustaz, de andaikan aku solat sakit? Ada solat cara sakit. Kune ndak sanggup cindo? Tandok, sah. Ma sanggup tandok, galang, sah. Mainkan tangan, Allahu Akbar, sah. Malot temainkan nai tangan, mainkan mata, sah. Malot nai main mata na pe, solat jenazahkan, sah. Tapi malot nai keluar mata pe. Malot kodip-kodip nai. Solat jenazahkan, sah. Bagedi ma pe mada na tetadingkan solat. Cuman seheranna kita dah. Enggo ia nenge ndak pernah solat. Sekali nadingkan, solatna gat mbah be mesjid. Gat datasen imam ni tulai nyan ne. Imam pe enggo datasen, gat datasen tulai jenazah ndai. Ia pe ndak pernah solat. Gat muka kali hari ya. Jadi ma kase niku ndai solat nda lagi ulang tadingkan. Sebab biasakan ia zikir, Allahu Akbar, zikir hati, ingat Allah, laksanakan solat. Baru ia zahir dan batin solat te. Jadi ma ia baru sempurna. Cuman khusyuk, payah ndak kan sekhusyuk. Khusyuk kadang-kadang sekejap nidapat kita. Wai bene tulai. Kadang-kadang sesedapna Allahu Akbar, barang si bene tebetoh. Allahu Akbar. Allah. Enggo nitandokkan pe ni sendek bahan ndai. Enggo kumat kita dari. Bagedi ma hebatna ngganggu kita bagas ibadah. Jadi ibu-ibu, bapak-bapak sekalian, sebab ia menjelang nadingkan di sesuai rut apa yang dia lakukan semasa ia nggeluh. Kadang-kadang waktu ia sakarat di pe teridah ulahna nggeluh. Bahkan lot kadang-kadang kalak sakarat mendekah, piga wari-piga wari ndak mate-mate, lot kan na di pe. Lot ndak? Enggo payah matena. Jadi pe enggo azab teridah. Cuman kai min, enda ma kita perluna saling membantu ndai. De andaikan lot saudarate payah matena, lot doana. Doana enda ma perlu kusohkan tulai tambahanna. Kai kin doana kena ngatasi kalak payah matena di? Cuman lebe memang nianjurkan nibacakan ayat kursi, ayat kursi be lawi mentar. Niurapkan be awena. Jadi carana. Tong kana ngebeladik-beladik ia, ndak kana nge mate. Ma so ni pakai ayat kursi, pakai kursi langsung. Ancam gat: Kau ndak pot mate? Enggo piga wari ko pelin kuurusan ni te. Cuman kebiasaanna si kulakukan rut ustaz nda. Air putih. Cuman ia gelasnya dibagi yang genda. Jadi cara ngatasi se. Isi lawe kita ende, kemudian mengket ke jari mati. Ini dijuluki dengan jari mati. Jari tengah. Untuk kemengket, baca ke doa. Doa ni dia sebenarnya enggo kita toh, kita dapat, tak kita toh. Doa ni Bismillahirrahmanirrahim. Berapa kali? Oh, ini dia. Dah, ini kita doa ni. Bismillahirrahmanirrahim ni 66 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi niat pe. Ya Allah, ya Tuhanku, dia ade kena ade dekah, tolong, ya Allah, kandu sehatkan dia berkat bismillah. Tapi dia, ya Allah, tak ada dekah, tolong, ya Allah, kandu sayangi. Jadi, kandu sayangi dia minta. Ulang kata dia ni memang ndak ada dekah ya. Kejam su kita. Engkau kerja tinggi, sintak tu ya Allah. Nah, kandu sayangi ya, ya Allah. Terserah, Wan. Kau baca ke bismillah. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Jadi, masuk hitung sampai 66. Kalau boleh tolong hitung. Jadi, singkapkan ke jari te, betul? Rendam itu lawe. Lawe situ ni melawe bismillah. Jadi, menteteskan telu kali be babahna. Biasanya singgonggona kira 15 menit ada tahan. Bos. Singgonggona. Ma tahan dekah ya. Kemudian, lot kana kami kojekan imbang dari Jakarta di, payah mati ni di pe. Tabasi ade bismillah, masuk yang ke lawe na deh. Mate. Cuman kami lawe ni lawe mentau, lang kopi. Jaga ya. Malet pot mate song. Tu ariah ni nak kai jawab tu. Oh, boleh nambah kita pe pot. Nanti, Mak. Jadi, bismillah tu kepe kana hebat hikmahna. Berarti hikmah daripada selawat dan hikmah daripada solat, ada selawat dan bismillah. Bismillah de, edi me kehebatna, ndigan kandu idah begedi, kandu bahan kan. Insya Allah mudah-mudahan saudara te sedang nganggu ini akan ditolong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian tambahan tule, di samping memang kita mengadakan sholat lima kali sehari semalam dah. Pulai di kai kin amalan si mendena, kita nde perlu amalan menjelang sekarat no, naringkan. Kai amalan si mendena? Ende me kita biasakan dalam diri kita zikir. Setelah istighfar, selawat, zikir perbanyak. Edi tenang batin te. Zikir ni tenang batin te. Malet resah, malet gelisah. Edi penting. Malet mudah panik. Edi zikir amalan. Lebe keterekin. Situ nang bongkang lah kau mate. Macam cok. Jadi batin malet tenang. Makanya perlu diisi batin itu dengan zikir perbanyak kepada Allah. Insya Allah mudah-mudahan ate kita di malet mudah kumat, semudah edi kita memaki, malet semudah edi kita mencaci. Perbanyak zikir. Zikir kai? Zikir hati. Zikir hati kai? Allah. La ilaha illallah, edi zikir lidah. La ilaha illallah. Tapi zikir hati, ma ise pe megese kecuali kita rut Allah. Jadi biasakan, insya Allah mudah-mudahan akan diberikan Allah kepada kita pertolongan-pertolongan semasa tong kita nggeluh de pe bahkan sampai akhirat. Bahkan pagi menjelang sakaratul maut, edi me ungkapan terakhir Allah. Kase nggati kana kukupas kai kin hebatna Allahu Akbar. Kune kase setiap sholat Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Malet lepas daripada Allahu Akbar. Ende pe sebuah perlu kita perhatikan. Kemudian azan, azan dia kan manggil orang sholat. Kenapa diawali dari Allahu Akbar? Kai tidak dari hayya alas sholah? Hayya alas sholah, marilah sholat. Nah, itu nah. Te kai manse ni awali dari Allahu Akbar? Ende kita kupas itu. Mudah-mudahan bermanfaat. Ende sewaktu lembaga te kale diciptakan Adam, lalu Allah perintahkan malaikat Jibril, Mikael, Israfil untuk memasukkan sesuatu ke tubuh Adam kale. Ya Allah, nggo kami engketken be tubuh Adam. Te kune kidah, kate Allah. Nggo mekong. Yang kedua perintahken Allah tule engketken, tak megerok badan Adam. Yang ketelu engketken tule badan Adam sehingga Adam cinder. Kai engketken pertama ndai, kai engketken kedua ndai, kai engketken ketelu ndai? Pertama ndai engketken edi kebesaranku, kate Allah, kekuasaanku dan kebesaranku, edi me Akbar. Yang kedua ndai engketken kase nggeluh badan Adam, edi me gelarku, kate Allah, edi me Allah. Yang ketelu ndai engketken edi adalah gelarku sewaktu aku menciptakan tenaga seluruh dunia, kate Allah. Sewaktu aku menciptakan tenaga seluruh dunia, edi me gelarku si ketelu ndai engketken, kate Allah. Edi me Hu. Edi me susunne, edi me genap Allahu Akbar. Jadi badan te nde setelah disebutken empat anasir, angin, air, api, tanah, menyatu ada sehingga menjadi begende, edi karena Allahu Akbar nde. De ndak karena Allahu Akbar nde, empat anasir nde ndak nyatu ke tubuh. Tapi karena Allahu Akbar dititipken Allah bukan sehingga badan te begende. Allahu Akbar. Angin, air, api, tanah. Edi kase ndigan pe iye kane ni kite pajak nde, buka kadang-kadang angin membuyur. Betul? Keterope kerasne angin roh, sambut dengan ajan. Kerana angin di paling ndak sanggup iye megeken kalimah Allahu Akbar. Kerana Allahu Akbar kale nyatuken iye bagas diri. Kemudian andaiken udan, kewas. Petir, api. Tambah tule linur. Pokokne sejenis empat nde wo, malet dalan lain nyambutse kecuali dengan ajan tadi. Dengan ajan tadi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Karena lembaga Adam berkala yang cukup anasir. Allahu Akbar. Jadi bekas selebne, awal pertama pun ajan itu diawali dengan Allahu Akbar. Nggeluh nde Allahu Akbar bagas diri te. Allahu Akbar kale si titipken Allah kale berkat bagas diri te. Nggeluh nde tong. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Diinget kene bagas diri te. De tong nggeluh, pasti lambat-lambat pun dilaksaneken sholat. Jadi me kehebatan Allahu Akbar. Masuk ke biar ini tu. Suruh kempu te ajan, ajan be ko nakku, kempuku. Eno petir no. Ajan be ko kempuku, eno angin no. Linur pas dak angin no. Ajan sambut. Aku inget tong nak-anak si dekale ni Papat Tinggi nilo. Nenda tong cucu lenderai, kesenderai ke hebat kene anak sedang ngakak tu. Ayat kai suruh bace-bace ndai. Aku tong susi kalak dekale, linur keras waktu tong Papat Tinggi. Tengah bongi. Suruh ngucap, ngucap aku, ngucap aku. Aku ngucap, kepene la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wah, aku nenda lah. Pemade ni kutu biding ni. Yang di sana sedang, jadi begitu hebat. Mudah-mudahan dengan kalimah Allahu Akbar nde, mari kite terapken bagas nggeluh te dan kite guneken bagas sholat dengan sungguh-sungguh kerana Allahu Akbar adalah berhebat dah lah. De termasuk kepe kene kali ni ndak pemesengen pe, sambut iye pake ajan. Tentu pagi nibace anu pepulih ajan sambil siram. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.